Мен Герой Барачева. Мага 5 яс. Меним урувым отяклы кыпшак. Джамиля Аманбаева. «Анама». Куьндей ярык келбетинъ, сувдай таза юрегинъ, шешекейдей суьегинъ, ана, сени суьемен. Анам, йылы колынъды мен сеземен уйкымда, алыс алсам йолымды, сен боласынъ ойымда. Мен Шабагатова Самира, мага 13 яс. Мен Куьнбатар авылында Курманалиев атлы мектепте етинши класста окыйман. Меним тукымым туьркмен. Кадрия Темирбулатованынъ ятлавын окыйман. Багыслайды синълисине София Темирбулатовага. Касуьетли бу куьнлер питне салды басыма. Келши, синълим София, туршы меним касыма. Авыр куьнде аяган маьлегим сен меним. Онъ ийниме конаган карлыгашым сен меним. Кайгылар арасыннан берши мага авазынъ. Басыма кайгы салган алшы ойлар азабын. Соьзлерим авыр кетсе, кешир, кешир аьптенъе. Коьзясларым сыпырып, карашы бир бетиме. Аданаслар аркадыр, артык соьзлер анъламас. Сендей синълиси болган баска синъли танъламас. Уйкы йойган кешеси, меним авыр кешеси. Танъ уйкымды урлаган сол кешединъ нешеси. Кысметимнинъ онъ колы, келши, синълим, касыма. Касуьетли бу куьнлер питне салды басыма. КЧР, авыл Икон-Халк. Мен Мила Кумукова. Мен 10 ясындаман. «Ана савда яшав бар». Асан Найманов. Мен билемен, ана деген еннет ян, акламаган ана суьти болар ма? Ана соьзин юрегининъ туьбинде сакламаган авлет алал бала ма? Аьр бир авлет анасына борышлы. Ана оны эндирген эм оьстирген. Юкламаган аьр кешеси анага, шекленмеймен, коьп кыйынлык келтирген. Соннан себеп мен айтайым, балалар, ананъызды сиз сыйланъыз, суьйинъиз. Ана савда дуныяда яшав бар, ананъызды сиз оьрметлеп юринъиз. Мен Колдасов Халит Сулейман улы, Нефтекумск калада яшайман. Асылым меним Орта-Тоьбе. Мен костамгалы. Мен 5 ясымда. Меним ятлавым соьзлери халктыкы. Анадан эш артык зат болмайды. Анасыз уьй берекетке толмайды. Ана деген яшавдынъ казнасы. Ана деген энъ тыныш киси. Ана разы, Алла разы. Меним атым Миска Алтынай. Мен 3 ясымда, Карагас авылдан, яшайман Сургутта. Меним урувым калмерден. Джамиля Аманбаева. «Тетем». Тетем уьйи узакта, мен бараман конакка. Агаш азбар, коьп терек, ясыл эди тоьгерек. Ток-ток деп эсикти каксам, тетем ашады. Уныкайга суьйинип, кенъ кушагын яяды. Мен Зулкарнай Фарит, биринши класста окыйман, яшайман Бораншы авылда. Меним тукымым кыпшак. Ятлавды язган меним энем Казна Кокешовна. «Анам». Кыйын яшав коьргенсинъ, алал суьти бергенсинъ, аявлы меним анам, сени нешик мутайым? Ызан бойда эринмей, тары йыйнап юргенсинъ. Сол тарыдан кыйналмай, талкан асып бергенсинъ. Кол термен мен ун этип, калакай этип егенсинъ. Тостакайга соьк куйып, балаларга бергенсинъ. Куьби туьйип, май этип, эткенинъди коьргенмен, торта салып, курт этип, кемирип соны юргенмен. Сенинъ салган кыйынынъды оьлгенше мен мутпайман, аявлы меним анам, суьвретинъди юрегимде саклайман. Эдильбаева Ясмина. Куьнбатар авылы, урув Шоша. Салимет Майлыбаева. «Тетемиз». Наьсипли бизим уьйимиз, яшайды биз бен тетемиз. Алтын онынъ коллары, теренъ онынъ ойлары. Токтамайды сол коллар, уьлгереди баьри иске. Неше туьрли азыклар аьзирлеп баьримизге. Кабат-кабат катлама, ералмадан боьреклер. Катык, каймак, курма, юп-юка шапелеклер. Мен мектептен келгенде сыпырада коьп аслар. Бешлеримди коьргенде тетем мени бек мактар. Кеш те болса йыйналып, эртегисин тынълаймыз. «Карашынъыз ойланып» деген соьзин анълаймыз. Яслыгынынъ акында мен тетемнен сорайман. Баьрин тизип айтканда, оны калай аяйман. Сен олтыршы, ай, тетем, мен куллыкты этейим. Энди оьстим мен, тетем, коьнъилинъе етейим. Болатова Залина, Эдиге авылынынъ орта мектебининъ окувшысы. Меним тайпам кобаншы. Мага 13 яс. Окыйман атамнынъ, Курман Болатовтынъ, ятлавын «Бесик йыры». Уныгым Шолпанга. Атайынынъ аппак суьттей ак кызы, кеделердинъ арасында танъ шолпан. Айди, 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 кызым. Сен ызым, уйкла, кызым, уйкынъды мен сакларман. Тьфу, машалла, авыл-уьйде йок, кызым. Тамырым, тайпамдырсынъ сен, яным. Куьлши, коьзим, туьсинъде де, куьнде де, йыламашы ярыкта да, туьнде де. Сенинъ уьшин бавда армыт, аьлбели, аяк басып, улак болып тармашы. Ал, тетеси, артык суьйген коьзелдинъ кулагына кулакшыны тез асшы. Куьлпилдеген коьпелектей кийиндир. Коьз тиймесин, авырув-сыркав билмесин. А сен, кызым, уйклап бизди суьйиндир. Сол наванъды эш бир зат та боьлмесин. Уйклап турсанъ, уьйкен кыз сен боларсынъ. Оьзинъ суьйген эр йигитке берермен. Аьли уьшин уйкла, кызым, уйкла сен. Насипли куьн, иншалла, мен коьрермен. Меним атым Садыкова Эльмира Рафаэлевна, 15 ясымда. Яшайман Дагестанда, Ногайский районынынъ авыл Куьнбатарында. Меним ырувым ас. Окыйман Анварбек Култаевтынъ ятлавын «Аналардынъ тоьгилмесин коьзясы». Акылсызлар аьли де бар ерде, туьбек сесин шыгармага суьйеген. Аналар да эситкенде туьбек сес уьйлерине ясырынып киреген. Келе эске озган йыллар кавгасы. Аналардынъ тоьгилмесин коьзясы. Еримиз де ашувлана куьн сайын, кайгы байрак келип туьссе эсине. Авыр аяклы хатын айдап оьз малын авлак бетке шыгармайды, ким биле. Согыс коьрген 41-деги баягы. Аналардынъ тоьгилмесин коьзясы. Ялгыз эри, ялгыз болган баласы дав майданнан кайтпай калган сол заман. Битпей онынъ алган эски ярасы, коьзясы да сувдай болып коьп аккан. Кир болмасын йылгалардынъ ягасы. Аналардынъ тоьгилмесин коьзясы. Анамыз да коьп йылаган оьмирде, дав йыллар бактысында ер алган. Анам кимик мен йылайман бир-бирде. Аьелим бар, эске коьп зат салаган. Инилердинъ, увыллардынъ бар анасы. Аналардынъ тоьгилмесин коьзясы. Салам алейкум. Мен Аджикеримов Исмаил, тайпам коясыл. Мен Коясыл авылдан. Асан Найманов, «Анамга». Анам, меним аявлым, кайдай алал аьдем сен. Акыл соьз бен айтканда, ер уьстинде еннетсинъ. Сага, анам, разыман. Атынъ юрек басында, маслагатлы соьзинъ мен болшы дайым касымда. Сага, анам, йорайман узак оьмир, ден савлык, кеше-куьндиз тилеймен, болсын сага сыйданлык. Меним атым Абдулагим, мага 5 яс, мен кыпшак. Джамиля Амандаева. Ана куьндинъ байрамы, куьзги шакта ярасы. Шешекейлер байламын япырактан йыйнайды. Ана — куьндинъ савлеси, ана — юлдыз ярыгы, ана — йылы соьзлери, яшав юлдыз шырагы.